Vnvm vchvng rìé, dèyaq gø kàngpè mòngkà kèní nøt dvshatshìlv́m wèí, nøt mvcø̀n taq kapà v̄le wa dang taq yadvgvp shø̀ nì we íe. Vsvngò nøt mvcø̀n taq nø dv̀ngchè nøt laqyà gø zv́ngshìe wa we mvshǿl íe. Dv̀ngchè nø nìnà tiq pv̀n í we nøngmaq sháìe. Gvzà vnvp dø shvla dø Gvrayí pv́n yà ngà we nìnà íe. Í we dv̀ngchè nø gvzà mvrø̀ we nøt, map we nøt, kayv́ng mayv́ng svng rvlv̀ng nø dí mvyǿ we nøt, we mvdv̀mø v́mlv́m dang gø, bupà yapà cvp gø màrvdaqò v́mdv̀ng wàò we nìnà tiq pv̀n íe. Dv̀ngchè nø shvraqshì nøt màvl, svre we nøt gø màvl dø íe. Shv̀mná rí long kvt nø dvhǿm dv̀ng wáshìe. Angmaq nø dv̀ngchè nø shvdún shvrv́mshì we nøt màvl we nìnà tiq pv̀n gø íe. Yadø bø̀n lòng nø pàrøt íe, kapà rvtnø íe, kagǿ rvtnø íe. Vsvng cv́ngzà wàngcè shìwvt mvrà rvt yadø bø̀ná mì we íe. Dv̀ngchè ngvlá nø yadø màshup mànvp we, cv̀ngli góng, basha góng laqyà mvgv́m, mvmap nøt laqyà màshvla we, màdvrá we, dvchap bv̀nlì nvng vsvng lvngà kaq vléò we, mvrà svng dvta nò we íe. Yalòng svng shvbú ngò we íe. Yalòng shǿnshì we shìwvt rì nø, mònggàng yalòng lv̀ngdø̀m angni lvpat taq vsvng nøt laqyà taqø mvgv́m màshvla we gvzá bung long we bø̀n lú ngì we svng kàngpè Yesuí sháò rvtnø vleá mì we vní kíngnǿng dvgvp taq kàlvtut kà shø̀n yà ngà íe. Lv̀ngdø̀m angni taq nø Nv̀mlat nv̀mpv́ng 19 tut 4 ciq kèní 12 ciq, 12 ciq kèní 26 ciq, Sodom nvng Gomora wamà ní svng gànsvmì dvjá daqà weí wv́r yà ngà, shvngbe gum yà ngì we. Vsvng gø nìnà gø angmaq mvrà rvt vmv́ngá mì, cøzǿ vkatná mì we. Lot chø̀mè gø mèpvng lap svng dvjaqke, kadø íe ma, padø yv́m ma wa nø sha mvyǿ we nø kèní wv́l poshì nø yà ngò nìnø, Sodom nvng Gomora kaq wá rò nø vkat we gànsvmì nø ang svng gø shø dø zaq ráì nø, ang góng nø svmií vkatná mì, shvngbe gø̀nshaq gø vmv́ngá mì we. Pèmè maq nvmchvng rìé, yadø í we mòngkà nø mvshǿl mvyvngcè mø̀í, ang jǿng bø̀n yà ngì we, jø̀ngjǿng í yà ngì we mvshǿl rì íe. Yarì nø dènila shvngø̀mré Gvray kaq kv́m we vsvng rìí, dvdvmlv́m, nøt mvcø̀n culvshìlv́m, mvgvm màshvla we kèní yilshìlv́m rvtnø dvshat we vrū yà ngà we Gvray mòngkà íe. Dènila mònggàng yalòng taq vsvng vháng zìdvng a lìe, kik mììe wa nø svmaré lvngàré shvngbe svng nø mònggàng byo tvrà rvgaq mvgàm vdá we pø̀hvp rìí, angmaq lvpat svng, angmaq nøt svng laqyà rì svng tvpkéò róngke bǿà we íe. Yarì mònggàng paqzí laqyà rìí nø Gvray kaq kv́m we rvcv́ng cèrìò, chø̀m rvgaq, vsvng mvdò rvgaq, ang dang dang vháng vlúnlv́m wàìe wa rvgaq shvngbe svng nǿkéò nø vsvng laqyà vrø̀l vsatná mì we yv́ng lúnshìe. Yadø gvyaqshìlv́m laqyà angshí í we mvgvm màshvla pv̀n angshí rì nø shvraqshì we gø màvl, paqzí vl dø lá ngò we cø̀mlarì vrá nø yuqshìnrì mvshǿl dvta nò we koncetrì, nǿmshìlv́m í we legabukrì vrūò we dvgá dø vsvng nøt lúmlv́m dø í we bv̀nlì rì angpv́npv̀n má nò wàò weí, dènila mònggàng angni lvpat svng Gvray gvzá mvwv́mshì dø shv̀mná shvrí dvzá rò we íe. Gvrayí mvrà íe wa lòng svng vsvngí nø vháng vlúne, zìdvng vháng lú ngì wa nø dvbù we íe. Yalòng nø Gvrayí dvrá dvrà nø kàngé we vhǿmlv́m tvrà taq kvlv̀ng vsvng rì íe. Dènila vsvng rì nø svmaré lvngàré sholaq shotvng shvngbe vsvng angcèn ang wv̀n nø zìdvng vháng we svng yerò nø, yuqshìn yung svng pvlv̀ng we tiwi wawa dvjaqò yà ngò ngaqshì we nvm dvdøò we vrá vdá mvgàmlv́m dang svng wawa yerò weí vdè shagóng bv̀nlì taq wawa dvkvp dvzaqshì we í rvtø̀ dvbé bǿà. Telefon rì wawa yà ngò weí rvtø̀ angni shvlá rì dvbéò we vlá mì. Gvray mòngkà røshì we vjú røtshì we nø nvmbat vní vshø̀m wawa gv̀l bǿà. Shǿn mvyǿ we nø Gvray nøt cv̀nlv́m lòng kèní mvme vrúm vsar dø bø̀n lú ngì. Wervt nøngmaq nøt shvriqshìlv́m rvtø̀ í ráì wa kà íe. Nv̀mlat nv̀mpv́ng 6 tut 5 ciq kèní 22 taq Nowa angni taq bø̀n yà ngì we vsvng laqyà dø kàngpè Yesu tuqlv́m zà mí gø wedø í longe. Vle lv̀ngdø̀m bàn gø vsvng angcè pè angni bàn gø Nowa angni dø í longe wa nø Mati 24 tut 37 cì taq Yesuí shø̀n yà ngà we v̄le. Nøngmaq nø tiqni nø tiqni Gvray ang nøt svng shanshér dø shvgaqshì nø cúnshì rà we íe. Vrá nø Gvray dang taq nøtshú nøtlø̀m wáshì nø kayv́ng di nø kapà vhǿ mò nìgø gvzà shanshér dø shvgaqshì yà ngì we. Nv̀mlat nv̀mpv́ng 39 tut 1 ciq kèní 23 cì taq Yosep gvchàngré cè pè dø Gvray nøt cv̀n nø v̀llv́m rvt dvzaqshì ràe wa lòng pán vshat dvdv̀m rǿnlv́m rvtnø dvshatké we yayv́ng na ròe. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq pv́ng mvrá.